Di apo tu, Ndo? Di Solok Selatan? Oh, ndak. Ya. Di Solok Selatan berpencar-pencar. Kalau Sungayang tu sajalan-sajalan tu rumah gadang, rumah gadang. Saisuak tu mah. Ya. Nan manuruik langgam Minangkabau tu rumah gadang nan paling banyak tu Sungayang. Sungayang. Baa manuruik langgam Minangkabau? Baa? Rumah gadang tu marusuak jalan, ya, cuma mabalakang jalan. Ndak ado. Baa rumah gadang ndak madok jalan, Mak? Sabananyo, kok karajo sabananyo kalau diituang, dilarian ka dunia kini, sangenek, kok karajo, ya, SBY. Ya. SBY membentuk undang-undang, ya, anti pornoaksi dan pornografi. Pornografi, Ya. Kecek amak ka Menteri Dalam Negeri. Negeri, ya. Batua. Baitu mati. Minangkabau lah labiah dulu pado itu, Cok. Ya. Baa dulunyo? Aku ah. Ko rumah gadang. Pintunyo ko ndak di rusuak siko. Ya. Ko ndak naiak dari lakang. Ya. Di muko ko ado pintu. Ya. Kalau untuak Payokumbuah, ya, Limo Puluah Kota, iko ko pakai babuekan surambi papeknyo ko. Ya. Kalau ndak masuak dari siko. Ya. Dari ujuang. Ndak buliah urang duduak di muko pintu tu, ko istilahnyo di urang kini, ya, tampek naiak urang sumando siko, kalau mamak rumah naiak dari lakang. Ya. Bisa aja dipakai, bisa, tapi analisanyo ko tu kan ndak itu alasan nan tapek. Baa alasan sabananyo di langgam adat? Seluruh pakaian perempuan, ya, sajak dari para zaman Balando, induak awak lah gadih deh. Ya. Itu seluruh pakaian dalamnyo dibuek sorang. Ya. Nan dalaman ko bukan hanya BH jo kutang, ya, jo sarawa. Pakaian dalam ko tamasuak kulambu, kain, ya, jandela, kain pintu gadangnyo, saluruahnyo tu, mukenahnyo, caro, ya, kini tu babuek sorang. Ya. Kesempatan nan gadih-gadih, ya, marendo, ya, itu sasudah salat asar. Ya. Sasudah salat asar nyo baru bisa, karano nasi lah, gulai lah masak, nasi lah bakadang. Ya. Untuak ka malam. Ya. Ai, itulah kesempatannyo marendo leh. Marendo. Kalau marendo dalam rumah, ya, itu galok, rato-rato pintu rumah ko, apo lai rumah gadang, ya, itu bapintu duo lampih. Ya. Kalau rumah nasi sabaka pun masih ado nan bapintu duo lampih. Ya. Badindiang ari ciek, camin taruih ciek. Ya. Itu masih tapakai sampai tahun 80-an paling tidak, itu masih dipakai urang. Malah tadi amak lalu di Sungai Pua tadi, ya, masih ado rumah nan bapintu duo lampih tu, nan bingkainyo lamo. Ya. Nampak awak tadi. Kalau manjaik di dalam rumah, marendo. Ya. Tu galok. Galok. Ndak nampak nan ka dilubangi. Ndak tampak ka dilubangi. Nyo duduaklah ka janjang. Ya. Kalau duduak di janjang, nan gadih-gadih tu marendo tu nyo pasti maimbau kawan. Ya. Kok ndak nyo pulang di pincuran, eh, kalau manjaik ka ko, marendo ka ko di rumah den deh, janjang. Ya. Nyo imbau kawannyo tu, kalau si Tuti lah duduak siko, "Nah, kamarilah kau." Siko. "Epi, kamarilah." Siko. Duduak di janjang. Urang padusi asa labiah dari batigo. Ya. Duduaknyo sampai kini indak bataratik. Ya. Indak bataratik doh. Kalau indak ado urang jantan lai, ya, anyo sudah duduaknyo indak bataratik duduaknyo. Mancongkong. Iyo, kamari mangadayak satunyo. Ya. Dan itu sampai amak buktikan, kecek ayah gaek awak, abak dari abak. Ndak picayo ang nak, pituah nan ang dapek ko ah. Ang caliak urang baralek di kampuang awak. Ya. Kutiko urang sadang masak-masak, ang dangan di dapua tu. Kalau ndak ado suaro urang jantan, ang cibuak lah dari sasak tu. Ya. Indak ado nan baradaik surang alah jo induak-induak tu duduak. Ya, ya. Nyo ko mari mangangkang-ngangkang satunyo bak an kalamak inyo. Justru itulah mangko nyo rusuakan rumah ka jalan, dek niniak mamak, ya, atau nyo balakangan ka jalan. Ya. Supayo kalau nyo marendo di janjang, ya, indak nampak urang lalu. Ndak nampak aureknyo dek urang lalu di jalan. Ah, itulah dak bisi sarak-sarak tu dah pulang. Ah, tu nyo. Ah, iya, iya. Itu. Tatutuik jo. Iyo. Iya. Lah berusaha karano didukung pituah ciek lai. Iya. Perempuan Minangkabau tu, sabalun nyo basuami tu banamo gadih pingitan. Iya. Gadih apo lai? Kalau gadih pingitan tu, malah dalam banyak kasus, itu kan basabuik, pipi pauah dilayang, bulu, iya, mato samuik bairiang, iduang bak dasun tungga, iya, daguaknyo awan tagantuang. Iya. Pulu, apa, rambuik, eh? Ya, pancaliakan sirawik jatuah. Iya. Talingo jarek tatahan tu, anu. Dan mandinyo tu pakai daun cubadak. Oh ya. Artinyo, urang dulu lah sudah hetongannyo. Lah sudah. Lah sudah, baa dak madok jalan rumah gadang, baa dek basampiang atau ka balakang, mambalakangi jalan. Itulah sabananyo hubungan konsep adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Adat dijalankan sasuai jo syarak. Iya. Nah, mungkin itu carito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah.